Биз ногай ма эди шын? Татар ногай. Ногай, ногай. Настоящий ногай. Настоящий ногайлармыз. А мына соравым бар эди, мына бизде бир йигитинъ айтты, Жамалдики, сорап ятыр дейди. Вообще биз ногайлар деген бир ногайлар ма биз дейди. Мен айтаман, ногайлар, конечно, энди. Шолай ма энди, дурыс па мен айтып турман? Дурыс айтып турман мен, ногай? Аха. Энди ногай гой энди. Ой, испокон ногайлар деп айтып турганлар биз. Испокон веков шолай эди ме? Ногай, ногай деп айтып турганлар, ногай деп айтып турганлар. Казир энди мына татарлар деп шыгып кеттилер. Татар, татар деп язадылар, татарка деп айтадылар энди. Татарлар деп айтадылар, мына казанлылар олар. Казанлылар, олар баска, олардынъ тиллери де баска, затлары да баска. Казанлылар олар. Ол всё равно олар бизим кардашларымыз, карындашларымыз. Бизде ногай, ногай. Барыбир оьзимизди билмеге керек, оьзимиздинъ тилимизди, эме? Аьше. Коьтермеге керек. Культура. Школда бизим тилимизди уьйретселер, аьлияк та яхшы болар эди. Шыкса. Иншалла. Иншалла. Сенинъ... Сенинъ атанъ... Аьтенънинъ исими, а, атанъ? Меним оьзимнинъ родной аьтем ме? Аха. Ажахмет. Ажахмет. Талипов Ажахмет. Ажахмет. Ол тоже мынав Жамалден ме, аьли Келечеден ме? Кайдан? Йок, ол оьзи Тияктики болган. Тияктики? Тияктики болган. А, аха. Ничего себе. Аха. Мунда келип турганнан... А, аьмен, аьмен. Байлар болганлар. Байлар болганлар. Мынав мен, аьмемлер де бай болган. Ол да...